وۄنۍ کم چیٖز چھِ أمِس جُنوب وٲلِس پٮ۪ٹھ حرام؟ أمِس پٮ۪ٹھ چھِ کینٛہہ کامہِ حرام۔ اکھ چھُ، یہِ غسلِ جنابت کرنَے ہیٚکہِ نہٕ یہِ قرآنس مس کٔرِتھ۔ یِتھ پٲٹھۍ وضوٗ روٚستُے ہیٚکہِ نہٕ قرآنس مس کٔرِتھ، یِتھے پٲٹھۍ ہیٚکہِ نہٕ غسلِ جنابت بغٲر یہِ قرآنس مس کٔرِتھ۔ احتیاطِ وٲجِب چھِ لیکھان علماء، اہلِ بیتن ہٕنٛدٮ۪ن ناون تہِ ہیٚکہِ نہٕ مس کٔرِتھ۔ یِتھ پٲٹھۍ نہ وضوٗوس منٛز اَسہِ بیان کوٚر، وضوٗ روٚستُے ہیٚکو نہٕ پیغمبر سٕنٛدٮ۪ن یا اہلِ بیت 14 معصوٗمن ہٕنٛدِس ناوس مس کٔرِتھ کینٛہہ۔ گۄڈٕ چھُ وضوٗ کرُن، ادے ہیٚکو تتھ أسۍ مس کٔرِتھ، مۄنہِ کٔرِتھ۔ یِتھے پٲٹھۍ ہیٚکو نہٕ غسلِ جنابت بغٲر، غسل آسہِ کرنَے، بہٕ دَپہٕ بہٕ کرٕ مس پیغمبر سٕنٛدِس ناوس، حضرت زہرا سلام اللہ، امیر المومنین سٕنٛدِس ناوس، نہ۔ فرماوان احتیاطِ وٲجِب چھُ، نہ، یہِ جٲیِز چھُنہٕ کینٛہہ۔ مسجدن منٛز گژھنہٕ باپتھ، مسجد الحرامس تہٕ مسجد النبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس ہیٚکہِ نہٕ قطعاً دٲخلٕے گٔژھِتھ۔ مسجد الحرام یُس زن مکس منٛز چھِ، خانہ کعبس أنٛدۍ أنٛدۍ چھِ ونان مسجد الحرام۔ مسجد النبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھِ مدینہ منورس منٛز، یتھ منٛز روضہ رسولِ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ، تٔمۍ سٕنٛدِ روٗحِ پاک باپتھ پٔرِو بُلند اکھ صلوات۔ یا اللہ محمد۔ ییٚمِس غسلِ جنابت آسہِ کرنَے، سُہ ہیٚکہِ نہٕ اور دٲخلٕے گٔژھِتھ۔ اَکہِ دروازٕ تہِ بیٚیہِ دروازٕ تہِ ہیٚکہِ نہٕ أژِتھ۔ یِمن دۄن مسجدن منٛز چھُنہٕ مُمکِنٕے یہِ ہیٚکہِ أژِتھ۔ مگر یِم زن عام مسجد چھِ، یِمن مسجدن منٛز تہِ ہیٚکہِ نہٕ بدونِ غسلِ جنابت ٹھٔہرِتھ کینٛہہ۔ مگر یِم زن سانہِ مسجد چھِ، علماء چھِ لیکھان، اَکہِ دروازٕ ہیٚکہِ أژِتھ، بیٚیہِ دروازٕ ہیٚکہِ نیٖرِتھ، مگر ٹھٔہرِتھ ہیٚکہِ نہٕ کینٛہہ۔ اگر مےٚ کانٛگٕر ٲس پیٚمٕژ مسجدِ منٛز، اگر مےٚ کانٛگٕر ٲس پیٚمٕژ مسجد، بہٕ گوس صُبحٲے ہُشار، اَتہِ چھُس وٕچھان غسلِ جنابت چھُ ظٲہِر گوٚمُت۔ کانٛگٕر پیٚیَم یاد، مےٚ پیٚو یاد، ہے، سۄ پیٚیہِ مسجد۔ بہٕ ہیٚکہٕ مسجدِ منٛز گٔژھِتھ، یہِ ہیٚکہٕ کٔڑِتھ، مگر اَکہِ دروازٕ نیرٕ، بیٚیِس ٹھٔہرِتھ ہیٚکہٕ نہٕ، کانٛگٕر ہیٚکہٕ کٔڑِتھ۔ اگر مےٚ سجدٕ گاہ اوس چندس منٛز پیوٚمُت، مسجدِ ہُنٛد سجدٕ گاہ کالہٕ اوٚنمُت، مےٚ چھُ یہِ چندس منٛز تھوٚومُت، ییٚلہِ بہٕ صُبحٲے ووٚتھُس، بہٕ چھُس وٕچھان مسجدِ ہُنٛد سجدٕ گاہ۔ بہٕ دَپہٕ، وۄنۍ گژھٕ بہٕ گۄڈٕ تھاوٕ بہٕ مسجد منٛز، حرام چھُم تھاوُن مسجد منٛز، کیازِ مےٚ چھُ وُنہِ غسلِ جنابت۔ اگر بہٕ نیٚبٕرۍ کِنی تہِ دارِ کِنٮ۪تھ اَتھٕ پِلناوٕ، بہٕ زَن تھاوٕ ہا یہِ دارِ پٔٹسٕے پٮ۪ٹھ یہِ سجدٕ گاہ، حرام چھُم تھاوُن، بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ تھٲیِتھ، تُلِتھ ہیٚکہٕ، مگر تھٲیِتھ ہیٚکہٕ نہٕ۔ یِمن پننٮ۪ن مسجدن ہیٚکو اَکہِ دروازٕ أژِتھ، بیٚیہِ دروازٕ نیٖرِتھ۔ اگر مےٚ اَتٮ۪تھ پھٮ۪رن آسہِ پیوٚمُت، مفلر آسہِ پیوٚمُت، موزٕ آسہِ پیوٚمُت، بہٕ ہیٚکہٕ گٔژھِتھ، یہِ ہیٚکہٕ تھوٚد تُلِتھ، نیرٕ، ٹھٔہرِتھ ہیٚکہٕ نہٕ۔ مگر اگر مےٚ سجدٕ گاہ اوس چندس منٛز یا مسجدِ ہُنٛد کانٛہہ تہِ چیٖز، مےٚ دوٚپ، بہٕ گژھٕ، یہِ ترٛاوٕ بہٕ مسجدِ منٛز، حرام چھُم، کیازِ غسل چھُم وُنہِ کرنَے، ترٛٲیِتھ ہیٚکہٕ نہٕ کینٛہہ۔ اگرچہِ بہٕ دارِ کِنی، نیٚبٕرۍ کِنی اَتھٕ سۭتۍ ترٛاوٕ اوکُن، تَمہِ پتہٕ تہِ چھُم حرام، ہیٚکہٕ نہٕ ترٛٲیِتھ۔ یہِ کٔرۍزیو الٰہی حُکم کیٛاہ چھُ، تُلِتھ ہیٚکہٕ، مگر نیٚبٕرۍ کِنۍ، دارِ کِنۍ تہِ ہیٚکہٕ نہٕ پنُن یہِ سجدٕ گاہ اَتہِ ترٛٲیِتھ، ترٛٲیِتھ ہیٚکہٕ نہٕ کِہیٖنۍ، یہِ چھُ حرام غسلِ جنابت کرنہٕ بغٲرٕے۔ تَوَے چھُ فرماوان، سوٗرٕ یِم زن قرآنس منٛز ژورن جاین چھُ سانہِ فقہٕ موٗجوٗب وٲجِب سجدٕ، ژورن جاین چھُ قرآنس منٛز، اگرچہِ مُستحب چھِ واریاہ سجدٕ قرآنس منٛز، مگر ژورن جاین چھُ وٲجِب سجدٕ۔ اتھ سجدس تہِ چھُ، اگر اِنسانس غسلِ جنابت آسہِ، یہِ ہیٚکہِ نہٕ یِمن ژورن سوٗرو منٛز بسم اللہ تہِ ادا کٔرِتھ۔ بسم اللہ چھُنہٕ پرُن۔ اگر اَمہِ نیتہٕ پرِ، یہِ چھُ یِمو ژورو سوٗرو سجدو منٛز، بسم اللہ تہِ ہیٚکہِ نہٕ یہِ پٔرِتھ کینٛہہ۔ کیازِ؟ یہِ ہیٚکہِ نہٕ یِم ژور سوٗرٕ تلاوت کٔرِتھ، ییٖتِس کالس نہٕ غسلِ جنابت گۄڈٕ بجا۔ کیازِ؟ غسلِ جنابت چھُ اَمے قرآن تلاوت کرنہٕ باپتھ، غسلِ جنابت چھُ اَمے مسجدِ منٛز دٲخل گژھنہٕ باپتھ وٲجِب گژھان۔ یہِ چھُ اَمے نمازِ باپتھ، یۄس مےٚ ادا چھےٚ کرٕنۍ، اَمے باپتھ چھُ وٲجِب گژھان۔ فرماوان، مسجد الحرامس منٛز ہیٚکہِ نہٕ دٲخلٕے گٔژھِتھ، نہ اَکہِ دروازٕ، نہ مسجد، مگر باقٕے مسجدن منٛز ہیٚکو اَکہِ دروازٕ أژِتھ، بیٚیہِ دروازٕ نیٖرِتھ، تتھ چھُنہٕ مُشکل کینٛہہ۔ وۄنۍ چھُ کُنہِ ساتہٕ آسان مدرسن منٛز یا ہسپتالن منٛز چھُ وٕچھان، یا بجہِ بجہِ بِلڈِنٛگ چھِ آسان، تِمو منٛز چھُ آسان تھوٚمُت، یا أسۍ چھِ گژھان ایئرپورٹ مکہ، تتٮ۪تھ چھُ آسان اکھ کمرٕ نہ تھٲومٕژ، یہِ حض گوٚو نماز خانہٕ۔ اللہ، اتھ تہِ چھا مسجدِ ہُنٛد حُکم؟ علماء لیکھان، اتھ چھُنہٕ مسجدِ ہُنٛد حُکم۔ یہِ چھَنہٕ مسجد، بلکہِ یہِ چھُ نماز خانہٕ۔ اتٮ۪تھ ہیٚکہِ اِنسان أژِتھ، اتھ چھُنہٕ مُشکل کینٛہہ۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ مسجد پیوس ناو، نہ، مسجد چھِ مسجد، سۄ چھِ سٔتمہِ زٔمیٖنہِ پٮ۪ٹھٕ سٔتمِس آسمانس تام مسجد، سانہِ فقہٕ موٗجوٗب۔ یہِ چھےٚ وٲجِب۔ اگر نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، بہٕ اوسُس نماز پران، اورٕ آو بچہٕ، أمۍ ژھُن اِدرار کٔرِتھ مسجدِ منٛز۔ مےٚ چھےٚ وٲجِب گۄڈٕ نٮ۪ماز ژَٹٕنۍ، گۄڈٕ چھَم مسجد پاک کَرٕنۍ۔ نٮ۪ماز ژَٹٕنۍ چھَم وٲجِب، گۄڈٕ چھَم مسجد پاک کَرٕنۍ۔ تُہۍ کٔرِو انداز، یوٗت چھِ مسجدِ ہِنٛدۍ احکام۔ یہِ چھےٚ سٔتمہِ زٔمیٖنہِ پٮ۪ٹھٕ سٔتمِس آسمانَس تام، یُس زَن ہوا چھُ، یہِ تہِ چھےٚ مسجدٕے۔ یہِ ہٮ۪کو نہٕ آلوٗدٕ کٔرِتھ، نہ ہٮ۪کو زٔمیٖن آلوٗدٕ، یَتھ پٮ۪ٹھ یہِ مسجد آسہِ۔ نہ، یِم زَن مؤسسن منٛز، بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن ہوٹلَن منٛز چھِ آسان اَکھ کَمرٕ نہ تھٲومٕژ، ہے، گژھ ہا سُہ کیٛاہ چھِ نٮ۪ماز خانہٕ، اَتھ ہٮ۪کو نہٕ مسجدِ ہُنٛد حُکُم تعیٖن کٔرِتھ کینٛہہ۔ نہ، اَتھ منٛز ہٮ۪کو شۄنٛگِتھ تہِ، اَتھ منٛز ہیٚکہِ مُجنِب تہِ أژِتھ، اَتھ چھُنہٕ کانٛہہ مُشکِل۔ یِمن ژورن جاین سجدٕ چھُ وٲجِب۔ سُہ چھُ سورہ سجدٕ، آیہِ نمبر 15، سورہ فصلت، آیہِ نمبر 37، سورہ نجم، ٲخری آیہِ، بیٚیہِ چھِ سورہ علقٕچ ٲخری آیہِ۔ یِمن ژورن جاین چھِ، یِمن سوٗرن منٛز ژور سجدٕ وٲجِب، تہٕ یِم تہِ ہٮ۪کو نہٕ بدونِ غسلِ جنابت بغٲر پٔرِتھ کینٛہہ۔